Bôl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr, đơ̆ng lơ bơngai chih lăng mai kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Bôl hăm 'bôh kơdih oei kơdâu pơjei hăm jơ năr? Na kơplah măng truh, minh tơdrong đĕch oei đei lăp jơ̆ minh bơhngol gleh lap, păng minh rơhông ataih ưh kơ 'bôh hăm Kră Yang. Lu bơ̆n ngăl đei pơkă hăm jơhngơ̆m gô 'măn kơ Sư dôm kơ jơ phŭt blŭng a, dôm kơ tơdrong kiơ 'lơ̆ng rŏ hloh. Na mă lei kư̆m dôm kơ tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t, por sŏng ao hrŭk, nơ̆r nhơ̆m đơ̆ng kon hơ'lơ̆p, dah gleh lap đơ̆ng tơdrong jang đei hrĕp hrĕh, tơlơ̆ Sư jur tơ anih tuch luch. Năr 'nâu, lu bơ̆n athei hơmet lê̆ tơchĕng dôm kơ tơdrong hrơ̆ng hreng tơ 'nguaih to, wă hơdai băl lăng dơ̆ng dôm tơdrong 'măn blŭng a đơ̆ng jơhngơ̆m bơ̆n. Năr 'nâu, năr mă 18 khei 3, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Joy Brunson, kơ̆l 'bai Pơyơ̆r tơdrong 'lơ̆ng hloh. Adrol kơ inh jing bơngai mĕ, ưh ti mă đei bu tơbăt adrol kơ inh gah tơdrong jơhngơ̆m pă kĕ mă inh đei tơ'bơ̆p. Ưh kơ jơ̆ akâu jăn, na kư̆m jơ̆ jơhngơ̆m pran, mơn lăm jơhngơ̆m păng ngăl jơ̆ đĭ bơhngol dai. Pơma tơpă, kơplah sơnăm hŏk đại học, inh ngeh kơ kơdih đei gleh lap dêh bơih. Mă lei, tă kơ ưh kơ trŏ, đơ̆ng rŏng kơ tơpŭ kơ kon drŏ-nglo, đei minh măng ei, inh thar 'bôh băt kơdih ưh pă đei pơgơ̆p hăm Kră Yang đunh khei năr bơih. Inh pơma kơdih, pơgê hrôih dơning, inh gô iung đơ̆ng hrôih wă chă Kră Yang blŭng a. Inh kăl kơ pơjuăt dơ̆ng tơdrong juăt pơtơm năr plơ̆ng wă kơ trŏ lăp. Re kơtơ̆ng jơ điện thoại ôr, inh pĭt lê̆. Re kơtơ̆ng mă 'bar, hơmet kơtĭt pĭt dơ̆ng. Na kơtơ̆ng re kon hơ'lơ̆p pơtơm nhơ̆m hlŭ. Inh đei tơchĕng gô 'măn jơ năr kơ Kră Yang lăm jơ kơmăng. Mă lei kơplah truh kơmăng, inh đei huŏng lăm tơdrong jơhngơ̆m pă kĕ. Tơdrong 'nâu hrĕnh tĕnh jing minh tơdrong juăt ưh kơ hơpơi wă. Minh tơdrong tơblah mă inh lui sĭt lơ bơngai lăm lu bơ̆n kư̆m oei tơ'bơ̆p. Lăm Sơ̆p hla bơar Blŭng a chăl 4, lu bơ̆n đŏk hơmon gah 'bar 'nu kon drŏ-nglo 'bok Ađam hăm yă Êwơ, jơ̆ Kain păng Abel. Abel jing bơngai wei triu, gah Kain sư jang mir 'ba. Đunh 'biơ̆ đơ̆ng noh, Kain yua phe 'ba sư pơm tơmam pơyơ̆r kơ Kră Yang. Abel kư̆m pơyơ̆r kon triu tuh blŭng a, hăm rơmă sư kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Kră Yang lăng gah Abel păng iŏk tơmam soi sư. Mă lei ưh kơ đei lăng Kain păng kư̆m ưh kơ iŏk tơmam soi sư. Na Kain blĕk dêh mah 'bri 'bra muh măt sư. Blŭng a chăl 4 trong 1 truh trong 5. Đei lơ trong pơma pơjah gah yua kơ đơ̆ng kiơ tơmam đơ̆ng Abel đei sơng iŏk na đơ̆ng Kain noh ưh. Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih khan Kain pơyơ̆r phe 'ba. Mă lei Abel đei pơyơ̆r kon triu tuh blŭng a. Đei nơ̆r pơma khan Abel đei pơyơ̆r kơ Kră Yang tơdrong 'lơ̆ng hloh lăm dôm tơdrong 'lơ̆ng. Yua kơ sư lui khan noh jơ̆ tơdrong Sư trŏ kơ đei sơng iŏk. Tơplơ̆ dơ̆ng, Kain pơyơ̆r tơmam kiơ̆ hăm tơdrong ưh kơ đei jơhngơ̆m. Abel 'măn kơ Kră Yang tơdrong 'măn anih blŭng a, na Kain pơyơ̆r kơ Sư dôm tơmam kiơ oei đei rơkah. Tơdrong gar đei pơm kơ Kain pơm yoch pơlôch oh sư. Sư tơchĕng Kră Yang ưh kơ 'mêm lei lăi, mă lei tơpă tơdrong Kră Yang chang gô jơ̆ minh jơhngơ̆m 'lơ̆ng rơgoh păng hơmrah. Kră Yang apinh Kain thoi âu: Yua kơ kiơ ih blĕk? Yua kơ kiơ ih kŭp muh măt ih? Dah ih pơm 'lơ̆ng, liơ ih ưh kơ pơ̆n ngơk muh măt? Na mưh ưh kơ pơm 'lơ̆ng, to tơdrong yoch răp gô 'bơ̆t 'măng ngeng kơ ih dêh, mă lei ih 'nĕ kơ ăn jei sư. Blŭng a chăl 4 trong 6 păng 7. Lăng lăm hơmon đơ̆ng Kain păng Abel, lu bơ̆n kư̆m đei tơ'blŏk gah minh rup pơchrang 'bĕnh mơn lăm jơhngơ̆m lăm Sơ̆p hla bơar pah 'nao. Noh jơ̆ yă hơdro dơnuh. Đei minh 'nu yă adro dơnuh năm tơ noh tah lăp 2 hlak jên ngang. Na Yêsu krao lu bơngai pơhrăm păng Sư păng khan: Inh khan kơ iĕm tơpă, yă adro dơnuh âu tah lơ hloh kơ đĭ đăng lu bôl nai, kơlih kơ lu bôl nai pơyơ̆r tơmam rơkah sư đĕch. Yă adro âu dơnuh tơpă, mă lei sư pơyơ̆r đĭ hloi jên sa sư. Markôs chăl 12 trong 42 truh 44. Lăm kơplah dôm lu bơngai mơdrŏng pơyơ̆r jên mah hu rơkah, lei lăi thoi tơdrong ưh kơ bơngơ̆t đơ̆ng Kain, lei yă adro 'nâu đei pơyơ̆r đĭ dôm tơmam kiơ kơdih đei. Tơpă thoi noh, tơdrong gĭt đơ̆ng tơdrong pơyơ̆r ưh kơ lăm dôm jơ tơmam, mă lei lăm tơdrong 'măn ăn blŭng a đơ̆ng lăm jơhngơ̆m. Yua kơ Kră Yang ưh kơ lăng lăm dôm jơ jên, Sư lăng lăm minh lăm jơhngơ̆m mă lu bơ̆n 'măn ăn kơ Sư. Hăm lu bơngai adro dơnuh chăl sơ̆, Kră Yang ưh kơ trŏ jơ̆ minh tơdrong rơih iŏk pơthim kơplah yă mah rơkah, mă Sư trŏ jơ̆ đĭ đăng tu arih đơ̆ng yă. Kư̆m lei lăi thoi tơdrong pơyơ̆r tơdrong 'lơ̆ng hloh, tơdrong pơm tơƀôh pơyơ̆r đĭ đăng dôm tơdrong kiơ bơ̆n đei athei đon lui tôm mah khan Kră Yang gô rơkah rơkai dŏng tơgŭm kơ dôm tơdrong kăl yua đơ̆ng bơ̆n. Dah lu bơ̆n đĭ jơhngơ̆m pơyơ̆r kơ Kră Yang dôm kơ jơ phŭt blŭng a lăm năr 'nao plơ̆ng, mă khan đei gleh lap dah hrăt hrot truh dang yơ, lei kơplah noh lu bơ̆n oei pơma tơbăt hăm bơhngol bơ̆n khan: Kră Yang ơi, Ih gĭt kăl hloh kơ tơdrong hiôk lăm jơhngơ̆m đơ̆ng kon. Lu bơ̆n kăl kơ hlôh khan tơdrong 'lơ̆ng hloh mưh lăp kư̆m jơ̆ tơdrong đei kăl kơ lơ jơhngơ̆m pran hloh. Lei lăi thoi Abel pơyơ̆r kon triu tuh blŭng a, dah bơngai yă adro pơyơ̆r trŏ tu rong tơdrong arih sư. Tơmam 'lơ̆ng hloh đơ̆ng buăl năr 'nâu rŏ lăng jơ̆ 5 phŭt đĭ jơhngơ̆m pơma dơnuh hăm Kră Yang tŏk bŏk re kơtơ̆ng kon hơ'lơ̆p oei nhơ̆m. Yua kơ noh kư̆m trŏ jơ̆ jơ phŭt gĭt hloh mă buăl gơh pơyơ̆r ăn kơ Sư. Đơ̆ng dôm kơ tơdrong hlôi mơn đei noh, inh thar ƀôh băt minh tơdrong tơpă hmă đĕch. Kră Yang lu bơ̆n trŏ kơ đei sơng iŏk tơdrong 'lơ̆ng hloh. Trŏ bơih đei krao jơ̆ 'lơ̆ng hloh, noh ưh kơ trŏ layơ kư̆m lei lăi băl rim năr. Mă lei dah inh oei gơh 'măn đĭ đon tơchĕng kơ dôm bơngai jŭm dăr, dah phŏ kư̆m jơ̆ hŭt đĭ lơ jơ lăm điện thoại, lei rŏ lăng inh ưh kơ gơh đei 'măn ăn 5 phŭt kơ Kră Yang a? Hơđăl khan bơhngol inh oei kăl kơ đei hơmet ming dơ̆ng wă kơ trŏ hăm Sư. Lăm chăl arih 'nâu, jơhngơ̆m lu bơ̆n tơpă ƀônh kơ đei hiơt yua kơ rơbâu trong kơnhăm oei nŏng kơ dui rôp pơkơ̆ng. Mă lei hơbŏ lăng Ƀă 'mêm mơnat Tơ'ngla dŏng tơgŭm pơwei păng pơjing lu bơ̆n tă kơ ưh kơ trŏ kơ đei anih 'măn blŭng a hloh a? Yua kơ dah inh ưh pă đei kiơ 'nguaih kơ Sư, lei inh oei đei tôm tơdrong inh kăl trŏ jơ̆ Sư. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm, apinh tơgŭm kon pôk Ih tơ anih 'măn blŭng a, anih hloh kơ tôm tơdrong. Dah dôm kơ tơdrong kăl athei đơ̆ng teh đak 'nâu ur pret gom iŏk kon, apinh tơgŭm kon mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r khan rơngơp 'lơ̆ng đơ̆ng Ih. Apinh tơƀlŏk kơ kon khan kơplah kon chơchă Ih adrol hloh, Ih gô hiơ̆k pơngơ̆t tôm tơdrong oei đei. Bơnê kơ Kră Yang yua kơ tơdrong mơnat ăn đĕch đơ̆ng Ih ling lang tuh ro ƀĕnh lăm tơdrong rơdu kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm măt anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, lei lu bơ̆n oei pơyơ̆r kơ Sư dôm tơdrong gah 'lơ̆ng hloh đơ̆ng jơ năr păng đon tơchĕng bơ̆n, dah lăp jơ̆ dôm kơ tơdrong oei đei rơkah đơ̆ng minh năr kơjung gleh lap? 'Nĕ kơ gô truh kơ tôm tơdrong tơproh 'lơ̆ng 'mơ̆i na chă Kră Yang. Yua kơ trŏ kơplah lu bơ̆n pôk Sư tơ trŏ kơ anih 'măn blŭng a, lei tôm tơdrong tơsŭl tơwŏk lăm chăl arih 'mơ̆i pơtơm gơh proh met 'lơ̆ng. Hơpơi khan đơ̆ng rŏng kơ ƀai 'măn jơ krao khan 'nâu, buăl păng inh gô đei tơplih tơpă tơdrong juăt arih đơ̆ng kơdih kiơ̆ kơ Sư wă. Pơdơh pơyơ̆r kơ Sư dôm kơ tơmam rơkah, mă lei đĭ jơhngơ̆m pơyơ̆r dôm kơ plei 'long pơyan blŭng a. Tôm tơdrong đei 'lơ̆ng rŏ hloh, tơchĕng tôm tôch, đei Kră Yang tơm jơ̆ lu bơ̆n đei đĭ đăng. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.